أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الاستثناء. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم. ببركة القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. ئاللا ئەززە ۋە جەللەنىڭ پەزلى ئىنايىتى بىلەن يۇقىرىدا دەرسىمىز داۋام قىلغان بولۇپ، مۇشۇ ئەل ئىستىسنا دېگەن بابتا توختاپ قالغانتۇق ئۆتكەن ھەپتىدە. ئىنشاللا كەلگەن يېرىمىزدىن داۋاملاشتۇرىمىز. ئەل ئىستىسنا دەيدۇ. ئىستىسنا. ئىستەسنا، يەستەسنىدىن چىققان مەسدەر. بۇ بىر نەرسىنى، مەسىلەن، چىقىرىۋېلىش. بىر ئومۇمنىڭ قاتارىدىن ئۆزىمىز ئىستىگەن، خالىغان نەرسىنى ئىلگەركى ھۆكۈمدىن چىقىرىۋېلىش دېگەندەك ئۇقۇمدا. ياكى ئەگەر نېمە بولغان بولسا، ئىستىسنا دېگەن ئاساسەن چىقىرىۋېلىش. ئەگەر ئۇ نېمە بولسا، مۇجەب بولسا، ئەگەر سالىپ بولۇپ قاپ قالسا، مەنپىي بولۇپ قاپ قالسا، ئۇنى كىرگۈزۈش دېگەندەك، مەسىلەن، ئىلگەركى ھۆكۈمنىڭ قاتارىغا. ئىستىسنا يىغىۋېتقاندا بۇ يەردە چىقىرىلىشنى تەلەپ قىلىش ياكى چىقىرىۋېلىش دېسەك بولىدۇ. مۇسەننىپ دەيدۇ: ما استثنت إلا مع تمام ينتصب، وبعد نفي أو كنفي انتخب إتباع ما اتصل وانصب ما انقطع، وعن تميم فيه إبدال وقع. وغير نصب سابق في النفي قد يأتي، ولكن نصبه اختر إن ورد. وإن يفرغ سابق إلا لما بعد يكن كما لو إلا عدما. وألغ إلا ذات توكيد كلا تمرر بهم إلا الفتى إلا العلا. وإن تكرر لا لتوكيد فمع تفريغ التأثير بالعامل دع في واحد مما بإلا استثني، وليس عن نصب سواه مغني. ودون تفريغ مع التقدم نصب الجميع احكم به والتزم. وانصب لتأخير وجئ بواحد منها كما لو كان دون زائد. كلم يفوا إلا امرؤ إلا علي، وحكمها في القصد حكم الأول. واستثن مجرورا بغير معربا بما لمستثنى بإلا نسبا. ولسوى سوى سواء اجعلا على الأصح ما لغير جعلا. واستثن ناصبا بليس وخلا وبعدا وبيكون بعد لا. واجرر بسابقي يكون إن ترد، وبعد ما انصب وانجرار قد يرد. وحيث جرا فهما حرفان، كما هما إن نصبا فعلان. وكخلا حاشا ولا تصحب ما، وقيل حاش وحشا فاحفظهما. مۇسەننىپ دەيدۇ ئەلفىيەدە. خوش، بىر نەرسىكى ئىستىسنا قىلدى، ئۇ نەرسىنى. ئىستەسنەت دېمەكچى ئاساسەن. ما ئىستەسنەت. ساكىنغا ھەرىكەت بەرسەك، كەسىر ھەرىكەت بېرىمىز يا. ئىككى ساكىن مۇلاقات بولۇپ قالغان يەردە، شۇ ئىككى ساكىننىڭكى مۇلاقات بولۇپ قېلىشتىن، يەنى ئۇچۇشۇپ قېلىشتىن، بۇ ئىككى ساكىن ئۇچۇشۇپ قېلىش ھالىتى نورمالدا. بۇنىڭدىن قۇتۇلۇش ئۈچۈن بۇ يەردە بۇ ساكىنغا كەسىر ھەرىكەت بېرىپ، مەستەسنەتىل، مەستەسنەتى دەپ مۇنداق بولۇپ قالدى. ئەسلىسى ئىستەسنەت دېمەكچى-دە. بىر نەرسىنىڭكى ئىستىسنا قىلدى، ئۇ نەرسىنى ئىللا ئىستىسنا قىلدى. يەنى ئىللا بىر نەرسىكى، بۇ مادىن مۇراد نېمە؟ مۇستەسنا. بۇ يەردە كالامدا مۇستەسنا ۋە مۇستەسنا مىنھۇ دەپ بىر گەپ بار. بىر نەرسىكى ئىستىسنا قىلدى. يەنى بىر مۇستەسناكى ئىستىسنا قىلدى، مۇستەسنانى ئىللا ئىستىسنا قىلدى. مەئە تامامىن دېگەنچۇ، يەنى مۇستەسنا مىنھۇنىڭ زىكىر قىلىنىشى بىلەن. يەنى تامام دېگەنلىكنىڭ ئۆزى، مەئە تامامىن دېگەن گەپ مۇستەسنا مىنھۇ تىلغا ئېلىنىش بىلەن، بايان قىلىنىش بىلەن. مۇنداق بولۇپ قالغان نەرسىچۇ نەسب بولىدۇ دەيدۇ. قانداق دېسە، مەسىلەن، جائەنىل قەۋمۇ ئىللا زەيدەن دېدۇق. دېسەك، بۇ يەردە زەيدەن نېمە بولدى؟ ئىستىسنا، مۇستەسنا بولدى. ئىللا ھەرپ ئىستىسنا بولدى. زەيدەن مۇستەسنا، ئىللا ھەرپ ئىستىسنا. بۇ تامام بىلەن بولدىكى، يەنى مۇستەسنا مىنھۇكى ئەدە قەۋم زىكىر قىلىندى. مەئە تامامىن دېگەنلىكىمىز ئىچىدە تامام مەزكۇر بولسا، جۈملە مۇكەممەل بولسا ياكى مۇستەسنا مىنھۇ مەزكۇر بولسا، ئاشۇ ۋاقىتنىڭ ئۆزىدىكى مۇستەسناچۇ زەۋەر بولىدۇكى، زەيدەننى زەۋەر قىلىدۇ دەيدۇ. جائەنىل قەۋمۇ ئىللا زەيدەن دېگەندەك. خوش، وبعد نفي أو كنفي انتخب. ئەمدى ماۋۇ ئىلگەركىسى كالام مۇجەب بولغىنى. ما استثنت إلا مع تمام ينتصب دېگەنلىكىمىز مۇستەسنا مىنھۇ مەزكۇركەن، كالام، قاراپ باقساق، كالام مۇجىبكەن. مۇسبەت، يەنى مەنپىي ئەمەسكەن. ئا ۋاقىتىمىزدا مۇستەسنانىڭ ئېرابى زەۋەر بولىدۇ، دەيدۇ. جاءني القوم إلا زيدا دېگەندەك. ئەمدى نەپىدىن كېيىن ياكى نەپىنىڭ ئوخشىشىدىن كېيىن، وبعد نفي أو كنفي دېگەنى نەپىدىن كېيىن ياكى نەپىنىڭ ئوخشىشى. كنفي دېگەن نەپىنىڭ ئوخشىشىدىن كېيىن، قايسى ئوخشىشى؟ نەھىي ياكى ئىستىپھام. بۇ ئىككىسىدىن كېيىن كېلىپ قېلىپ قالسا، قانداق قىلىندى دېسە، ئىختىيار قىلىندى. انتخب دېگەننى تاللاندى، ئىنتىخابات دەپ قويدى، مانا، سايلام دېگەندەك. ئىنتىخابات تاللانغان مەنىدە. تاللىنىدۇ، نېمىنى تاللىنىدۇ دېسە، إتباع ما اتصل. ئۇ ھېلىقى نېمە؟ مۇستەسنا، مۇستەسنا مىنھۇنىڭ ئىچىدىن بولۇپ، ئۇنىڭغا مۇتتەسىل بولغان نەرسىنىڭكى ئىتتىبائى ياخشىراق بولدى. يەنى دېمەك، بۇ يەردە كالام غەير مۇجىب نېمە ئىكەن؟ غەير مۇجەبكەن. يەنى مەنپىيكەن، مۇسبەت ئەمەس. مۇستەسنا مىنھۇ ھەم زىكىر قىلىنىپتۇ. كالام غەير مۇجەب، مۇستەسنا مىنھۇ مەزكۇر. مەسىلەن، ما جاءني القوم إلا زيد ياكى ما جاءني القوم إلا زيدا دېگەندەك. مۇنداق زەيدۇن ئوقۇساقمۇ بولىدۇ، ما جاءني القوم إلا زيد دەپ. ئۇنى نېمە دەپ؟ زەيدۇننى ئاشۇ قەۋمۇغا ئەگەشتۈرۈپ، ئەگەشتۈرۈپ ئوقۇش ناھايىتى تاللاندى دەيدۇ. انتخب إتباع ما اتصل دېگەن، بۇ ئۇنتۇخىبە پېئىل مازى مەجھۇل بولغان بولۇپ، ئۇنىڭ مەپئۇلۇ ما لەم يۇسەممە پائىلى إتباع ما اتصل. ئۇ يەردىكى مۇشۇ جۈملە ئۇنتۇخىب دېگەن پېئىل مازى مەجھۇلنىڭكى مەپئۇلۇ ما لەم يۇسەممە پائىلى. دېمەك، مۇستەسنا مۇستەسنا مىنھۇغا مۇتتەسىل بولۇپ ئۇلانسا، دېمەك، ما جاءني القوم إلا زيد دېدۇق ياكى إلا زيدا دېدۇق. زەيد ئاشۇ قەۋمنىڭ ئىچىدە، ئاشۇ ئۇلاغلىقتى. ئاشۇ نەرسىنىڭ ئىتتىبائىچۇ تاللاندىكى، يەنە ئاشۇنى، قانى، مۇستەسنانىڭ ئېرابىنى مۇستەسنا مىنھۇغا ئەگەشتۈرسەك بولىدۇ. يا بۇنىڭدىن بەدەل قىلىپ، مەسىلەن، بەدەل دەپ تۇرۇپ، ئەدە ئەل قەۋمدىن، زەيدۇننى قەۋمدىن بەدەل دەپ. نورمالدا، مەسىلەن، بەدەلنىڭ ئېرابى، مۇبەددەلۇ مىنھۇنىڭ ئېرابى نېمە بولسا، بەدەلنىڭ شۇ بولاتتى. مەسىلەن، بىر نەچچە نەرسىدە ئەگىشەتتى. بەدەل، ئەتپى بايان، تەكىت، نېمە دېگەندەك، بىر نەچچە نېمە بارتى-دە، تاۋابىئلار. شۇ بەدەل يولىغا بىنائەن بۇنىڭدىن زەيدۇننى ما جاءني القوم إلا زيد دېگەن ۋاقتىمىزدا ئەگەشتۈرۈش ناھايىتى ياخشى تاللاندى، ئىختىيار قىلىندى. ئەگەر ئۇنى ما جاءني القوم إلا زيدا دەپ ئوقۇساقمۇ بولىدۇ دېگەن چىقتى، ئىختىيار قىلىندى دېگەنلىكىمىزدە، بۇنى ئەگەر تاللىماي، بۇنى پىششىق ئوقۇشنى خالىماي ياكى ئىتتىبا قىلماي، ئۇنىڭغا ئىستىسنا يولىغا بىنائەن زەۋەر ئوقۇساقمۇ بولىدىكەن، ما جاءني القوم إلا زيدا مۇ دۇرۇسكەن دېگەن چىقتى. ئەگەر كالام غەير مۇجەب بولسا، يەنى مەنپىي بولسا، مۇستەسنا مىنھۇ مەزكۇر بولسا، ئۇ ۋاقىت قانداق قىلىنىدۇ دېسە، مۇستەسنانىڭكى ئېرابىنى ئەگەشتۈرۈش مۇستەسنا مىنھۇنىڭ ئېرابىغا. مۇستەسنا مىنھۇنىڭ ئېرابى نېمە بولسا، شۇنداق ئوقۇش. بۇ تاللاندى. ما جاءني القوم إلا زيد دېگەندەك. ئىختىيار قىلىندى دېگەنلىكىمىز سەل ياخشى سانالدى دېمەكچى. بۇنىڭدىن ئەگەر ئۇنىڭ مۇقابىلى ئىختىيار قىلىنماي، ياخشى بولماي، بۇنى زەۋەر ئوقۇلۇپ، ئىستىسناغا بىنائەن ئۇنداق ئوقۇساقمۇ بولىدۇكى، ما جاءني القوم إلا زيدا. بۇنىڭ زەيدەننىڭ زەۋەر ئوقۇلۇشى ئىستىسناغا بىنائەن، زەيدۇننىڭ پىششىق ئوقۇلۇشى بەدەلگە بىنائەن دەپ بۇنداق ئوقۇساق بولۇۋېرىدۇ دەيدۇ. وانصب، إتباع ما اتصل وانصب ما انقطع وعن تميم فيه إبدال وقع. نەسب قىلغىن ئەمدى نېمىنى؟ ئاشۇ مۇستەسنانىڭ ئېرابىنى. ما انقطع، بىر نەرسىكى، ئەگەر ئۇ مۇنقەتى بولۇپ قالغان بولسا، يەنى مۇنقەتى بولدى دېگەنلىكىمىز نېمە؟ مۇستەسنا مۇستەسنا مىنھۇنىڭكى جۈملىسىدىن بولماپتۇ. جاءني القوم إلا حمارا دېگەندەك. كەلدى ماڭا جامائەت، لېكىنلا ئېشەك كەلمىدى دەپتۇ. ئېشەك تەبئەن ئۇ جامائەتنىڭ قاتارىغا كىرمەيدۇ-دە. بۇ مۇنقەتى، ئالاقىسى يوق، ئىككىسى ئىككى تائىپىدە. ئۇنداق بولغاندىكىن بۇ مۇنقەتى، ئىستىسناي مۇنقەتى دېيىلىدۇ بۇ ھىمارەننى. بۇنىڭ نەسب قىلغىن، نەسب ئوقۇش قەتئىي لازىم ئىدى. وانصب، زەرۇ قىلغىن بىر نەرسىنىكى مۇنقەتى بولدى. بىر مۇستەسناكى مۇنقەتى بولدى. ئۇ مۇستەسنا، ئۇ مۇستەسنا مىنھۇدىن ئالاقىسى ئۈزۈلدى. ئۆزىنىڭ ماقەبلىسىنىڭ قاتارىدىن، ئىچىدىن بولمىدى. يەنى مۇستەسنا مىنھۇنىڭ ئىچىدىن بولمىغان بولسا، بۇنى زەۋەر ئوقۇش ۋاجىپ دەيدۇ. جاءني القوم إلا حمارا دېگەندەك. وعن تميم فيه إبدال وقع. ۋە تەمىمدىن، يەنە بەنى تەمىم قەۋم دەپ بىر قەۋمدىن كەپتىكى، ئۇنىڭدا ئىبدال ھەم يۈز بېرىپتۇ. ئەگەر ئۇ نېمە بولۇپ قېلىپ قالسا، مۇستەسنا مىنھۇ مۇنقەتى بولۇپ قالغاندىمۇ، ئۇنىڭ قانداق قىلسا بولىدۇ دېگەندە، بۇ تەمىملىقلار، ياق، بۇنى نېمە قىلساق بولىدۇ؟ مۇستەسنا مۇنقەتى بولغاندا بۇنىڭدا ئىبدال قىلىپ، پىش ئوقۇساقمۇ بولىدۇ. ما جاءني القوم إلا حمار دەپ يۈرۈپ، ئاشۇ قەۋمدىن بەدەل قىلىپ ئوقۇساق بولىدۇ دەپ، مۇنداقمۇ دەپ قىپتۇ. خوش. بۇنىڭدا ئەمدى بەيتنىڭكى نېمىسىگە كەلسەك، مۇستەسنانىڭ ھۆكمى، ئىللا بىلەن بولغان مۇستەسنانىڭ ھۆكمى نەسب بولىدۇ. ئەگەر قانداق بولغاندا دېسە، كالام مۇجەب، بىر كالام مۇجەبكىنىڭكى تامام بولغاندىن كېيىن چۈشسە. كالام بىر كالام بوپتۇ، مۇجەب بوپتۇ، تام بوپتۇ، مۇستەسنا مىنھۇ مەزكۇر بوپتۇ، ئۇ ۋاقىتتا نەسب ئوقۇلىدۇ. مەيلى ئۇ مۇتتەسىل بولسۇن، مەيلى مۇنقەتى بولسۇن. قام القوم إلا زيدا دېگەندەك، مەسىلەن، يەنىچۇ، وضربت القوم إلا حمارا دېگەندەك، بۇنىڭدا، ئانىڭدا مۇتتەسىل بولدى، مانىڭدىچۇ، وضربت القوم إلا حمارا دېگەن مۇنقەتى بولدى. بۇنىڭدا نەسب ئوقۇلىدۇ دەيدۇ. خوش. ئەمما بۇنىڭدا ھېلىقى بۇ مۇستەسنا نەسب ئوقۇغۇچى قايسى دېگەن بەزى بىر كۆز قاراشلار بار. ما مۇسەننىپ ما استثنت إلا مع تمام ينتصب دا بىر نەرسىگە ئىستىسنا قىلدى. بىر مۇستەسناكى ئىستىسنا قىلىپ، مۇستەسنانى ئىللا ئىستىسنا قىلدى دە بۇنىڭدا. ئىللا ئىستىسنا قىلغاندىن كېيىن، بۇ يەردە مۇستەسنانى ئەمدى زەۋەر ئوقۇغۇچى ئىللامۇ ياكى ئىللادىن ئىلگەركى ئامىلمۇ؟ ياكى ئامىل بىلەن ئىللا ئىككىسى بىللە بولۇپ، ئاناندىن كېيىن مۇستەسنانى زەۋەر ئوقۇلدىمۇ دېگەندەك. دېسە، بۇنىڭدا مۇستەسنانى ئىللا بىلەن، بۇنىڭدا نەھۋىيلەرنىڭكى مەزھەپلىرىدىن بولغان ئەڭ توغرا كۆز قاراش نېمە دېسە، ئۇ مۇستەسنا نەسب قىلغۇچى، ئۇ نېمە؟ ئۇ مۇستەسنانىڭكى، ئۇ ئىللانىڭ ماقەبلىسى، ئىللا ۋاسىتىلىق. ئىللا بىلەن ئىللادىن ئىلگەركى ئامىل ئىككىسى بىر بولۇپ، ئاناندىن كېيىن مۇستەسنانى زەۋەر قىلدى دېگەن كۆز قاراش ئەڭ توغرىراق كۆز قاراشكەن. ئەمما مۇسەننىپ ما كىتابتىن باشقا بىر كىتابلاردا بۇنى مۇستەسنا نەسب قىلغۇچى ئىللا دەپ مۇنداق دەپتۇ. بۇنى ھەم ئىمام سىبۋەيمۇ ئاشۇنداق كۆز قاراشتا دېگەنلىمۇ باركەن. خوش. وغير نصب سابق في النفي قد يأتي ولكن نصبه اختر إن ورد. ئەمدى وغير نصب سابق في النفي قد يأتي ولكن نصبه اختر إن ورد. قاچانكى مۇستەسنا مۇستەسنا مىنھۇغا ئىلگىرى بولۇپ قېلىپ قالسا، ئەسلى قائىدىدە مۇستەسنا مۇستەسنا مىنھۇدىن كېيىن كېلىشتى. ئەگەر ئىلگىرى بولۇپ قاپتۇ. قاراپ باقىمىز ئۇنىڭدا. كالام يا مۇجەب بولغان بولىدۇ، يا غەيرىي مۇجەب بولىدۇ. ئەگەر مۇجەب بولۇپ قېلىپ قالسا، شۇ مۇستەسنانى نەسب قىلىش ۋاجىپ. قام إلا زيدا القوم دېگەندەك. يەنى زەيد نېمە بولدى دېسە، مۇستەسنا بولدى. القوم مۇستەسنا مىنھۇ بولدى. بۇ مۇستەسنا مۇستەسنا مىنھۇدىنچۇ ئىلگىرى كېلىۋالدى. بۇ مۇنداق. ئەگەر غەيرىي مۇجەب بولۇپ قېلىپ قالسىچۇ، نەسب ئوقۇش سەل تۈزۈكرەك، ياخشىراق. نەسب، نەپىدە. ما قام إلا زيدا القوم دېگەندەك. نەسب ئوقۇش سەل ياخشىراق دەيدۇ. خوش، بۇ قانداق دېسە بۇ گەپنىڭكى نېمىسى؟ بۇ گەپ، مەسىلەن، وغير نصب سابق في النفي، يەنى نەپىدە، قاچان يەنى مۇستەسنا مۇستەسنا مىنھۇغا ئىلگىرى بولۇۋالسا، نەسبىنىڭكى غەيرى، نەسبىنىڭكى بەزىدە كېلىدۇ، نەسبىنىڭ غەيرىكى رەپئى كېلىدۇ دېمەكچىدە. بىر مۇستەسنادىكى سابىق بولغان مۇستەسنادا. بەزىدە ما قد يأتي، ما پېئىلى ما پائىلدىن كېيىن كېلىپ قالغان. بەزى كېلىپ قېلىپ قالىدۇ. نەسبنىڭ غەيرىكى، نەسبنىڭ غەيرى قايسى؟ رەپئى. نېمىدە دېسە بىر مۇستەسنادىكى، ما سابىقىن، ما مەۋسۇپنىڭ بىر سۈپىتى، مەھزۇپ بولغان بىر مەۋسۇپنىڭ سۈپىتى. بىر مۇستەسنادىكى ئىلگىرى بولۇۋالغان بىر مۇستەسنانىڭ ئۆزىدە نەسبنىڭ غەيرى كېلىدۇ. ھە. بەزىدە كېلىدۇ نەسبنىڭ غەيرى. نەسبنىڭ غەيرى، يەنى رەفئ دېمەكچى. بىر مۇستەسنادىكى ئىلگىرى بولۇۋالغان تۇ مۇستەسنا، مۇستەسنا مىنھۇغا. دېمەك، مۇستەسنا، مۇستەسنا مىنھۇغادىن ئىلگىرى بېشىغا چىقىۋالسا، مۇقەددەم بولۇۋالسىچۇ، مۇنداق نەسبنىڭ غەيرىكى، ئۇ بەزى كېلىپ قالىدىكەن، رەپئى قىلىپ قالىدۇ دېمەكچىدە ئاساسەن. ولكن نصبه اختر إن ورد. لېكىن ئۇنىڭ نەسبىنى ئەگەر كېلىپ قېلىپ قالسا، ئۇنى سەل تاللاڭ. نەسبى سەل ياخشىراق دېمەكچى. نەسبىنىڭ غەيرىمۇ كېلىپ قېلىپ قالىدۇ بەزىدە. قاچان؟ مۇستەسنا، مۇستەسنا مىنھۇغا ئىلگىرى بولۇپ قېلىپ قالسا. نەسبىنىڭ غەيرى بەزى كېلىپ قالىدىكەن، رەپئى ئوقۇلۇپ قالىدۇ. لېكىن نەسبىنى تاللاڭ، ئەگەر كېلىپ قېلىپ قالسا، دەيدۇ. خوش. مەسىلەن، ئۇلار دەپتۇ-دە، ما قام إلا زيد القوم دېگەندەك. مانداق رەپئى بىلەن مانداق ئوقۇلغان يەرلىرى باركەن. وغير نصب سابق في النفي قد دېگەن شۇ. وإن يفرغ سابق إلا لما بعد يكن كما لو الا عدما. ئەگەر، وإن يفرغ دېگەنچۇ، ئەگەر پارىغ بوشىتىلسا، نېمىنى بوشىتىلسا؟ ئاشۇ جۈملىنى مۇستەسنا مىنھۇدىن بوشىتىلسا. ۋە ئەگەر ئىلگىرى بوشىتىۋېتىلسا، ئىللاغا سەبقەت قىلغۇچىنى، يەنى ئىللاغا سابىق بولغان نېمىسى، نېمە ئېيتىمىز شۇدا؟ مۇستەسناي مىنھۇتى. يەنى دېمەك، مۇستەسناي مىنھۇ زىكىر قىلىنمىسا دېمەكچىدە. لما بعده. ئۆزىدىن كېيىنكى نەرسىنىڭ جەھىتىدىن، ئەي، ئۆزىدىن ئىللادىن كېيىنكى نەرسىنىڭ تۈپەيلى، ئامىل پەقەتلىكلام ئۆزىدىن ئىللادىن كېيىنكى نەرسىگە، ئاشۇنىڭ يۈزلەنسۇن، ئىللادىن كېيىنكى، يەنى دېمەك، ئاشۇ نېمىگە، مۇستەسناغىلىكلام يالغۇز قېلىپ قالسۇن دېگەنلىكنىڭ جەھىتىدىن، بۇ ئىلگىرى بولغان مۇستەسناي مىنھۇنى بوش قىلىنسا، ئورنىنى قۇرۇق قالدۇرۇلسا، يكن كما لو الا عدما. ئۇ بولىدۇ-دە، ئۇ قانداقكى ئەگەر يوق قىلىندى ئىللا، ئىللا بولمىغاننىڭ ئورنىدا بولىدۇ. مەسىلەن، نېمە دېگەندەك، ما جاءني إلا زيد دېدۇق. مەسىلەن، بۇنىڭدا قانداق بولدى دېگەندە، مۇستەسنا مىنھۇ پارىغ قىلىندى. يەنى ھېچقانداق يەنە زىكىر قىلىنمىدى. زىكىر قىلىنمىدى. ئەمما بۇ يەردە بۇ ئىللانىڭ كەلگەنلىكى كەلمىگەنلىكىگە ئوخشاش. كما لو الا عدما. قانداقكى ئەگەر يوق قىلىندى، ئۇ يوق قىلىنغان بولسا، ئىللانى يوق قىلىنغان بىلەن ئوخشاش. بۇ يەردە ئىللانىڭ زىكىر قىلىنغانلىقى قىلىنمىغان بىلەن باراۋەر. مۇستەسنا مىنھۇ زىكىر قىلمىسا، ئامىل مۇستەسنانى قانداق قىلىمەن، شۇنداق قىلالايدۇ. ئەگەر ئامىل، ئامىل رافىئ، پېش ئوقۇيدىغان ئامىل بولغان بولسا، پېش ئوقۇلالايدۇ، ئوقۇيالايدۇ. زەۋەر ئوقۇشنى تەلەپ قىلغان ئامىل بولۇپ قالسا، زەۋەر قىلالايدۇ. زىر ئوقۇيدىغان ئامىل كېلىپ قالسا، زىر ئوقۇيالايدۇ. دېمەك، ئىللا ئۇنىڭدا پۇتلىشىپ تۇرالمايدۇ. چۈنكى ئىللانىڭ بولغانلىقى بولمىغان بىلەن ئوخشاش. قاچان؟ مۇشۇ يەردە مۇستەسنا مىنھۇ بولغان، مۇشۇ سابىق مۇپەررەغ، يەنى پارىغ قىلىنسىكى، بوشىتىلسا، يەنى مۇستەسنا مىنھۇ زىكىر قىلمىسا. ما قام إلا زيد، وما ضربت إلا زيدا، وما مررت إلا بزيد دېگەندەك. بۇنىڭدا ھەرگىز ھەم بۇنىڭدىچۇ، بۇ زەيدنىچۇ بۇ يەردە قانۇندا ما قام إلا زيد، زەيدۇننى بۇ يەردە مۇستەسنا دەپ ئېراب قىلمايمىز، ئېراب بەرمەيمىز. مۇستەسنا دېمەيمىز، بۇنىڭدا پائىل مەرپۇ دەپ تونۇيمىز. چۈنكى بۇ يەردە ئىللانىڭ بولغانلىقى بولمىغان بىلەن باراۋەر بولۇپ قالدى. كما لو الا عدما دېگەندەك. بۇ بولسا ئىستىسنائى مۇپەررەغنىڭ ھۆكمى مۇشۇ. بۇ ئىستىسنائى مۇپەررەغ ئاساسەن كالام غەيرىي مۇجەپكە چۈشىدۇ. يەنى كالام مەنپىيدە، كالام مۇسبەتتە كەلمەيدۇ. مەسىلەن، قام إلا زيد دېگىلى بولمايدۇ. ما قام إلا زيد دەپ كالام مەنپىي بولىدۇ. وما ضربت إلا زيدا، وما مررت إلا بزيد دېگەندەك. بۇ يەردىكى ئىستىسنائى مۇپەررەغ، يەنى مۇستەسنائى مىنھۇ بوش قالدۇرۇلغان مۇنداق ئەھۋالدا مۇستەسنائى مىنھۇ زىكىر قىلمىسا، ئۇ ئىللانىڭ بولغانلىقى بولمىغان بىلەن باراۋەر. ئامىل نېمىنى تەلەپ قىلغان بولسا، ئۇنىڭ ئىللادىن كېيىنكى نەرسە شۇ ئامىلغا بويسۇنۇپ بېرىدۇ. لېكىن بىر شەرت، بۇ نېمە بولىدۇ؟ كالام غەيرىي مۇجەپ بولىدۇ. يەنى كالام مەنپىي بولغان بولىدۇ. ھەرگىز كالام مۇجەپتە بولمايدۇ دەيدۇ. مەسىلەن، ضربت إلا زيدا دېگىلى بولمايدۇ. ئاشۇنىڭغا مەنپىي ئوقۇلۇشى كېرەك جۈملە دەيدۇ. خوش. وألغ إلا ذات توكيد كلا تمرر بهم إلا الفتى إلا العلا. سەن ئىلغا قىلىۋاتقىن. ئىللانى ئىلغا قىلىپ، ئەمەلدىن بوشىتىۋاتقىن. قانداق ئىللا ئۇ دېسە، تەكىتنىڭ ئىگىسى بولغان ئىللانى، يەنى تەسىس بولماي، تەكىت بوپتۇ. بۇ ئايرىم بىر نېمە بولماي، بىر جۈملە بولماي، پەقەتلا ئۆزىدىن ئىلگەركى مۇئەككەدنى تەكىتلەپ بېرىپتۇ-دە. بۇ ئىللادىن كېيىنكىسى ئىككىنچى تەكرار تاپقان ئىللا. مەسىلەن، ئۇ ئىلگەركى تەكرار تاپقان ئىللانىڭ تەكىتى بوپتۇ. ئۇنىڭ گېپىنى، ئۇنى كۈچلەندۈرۈش ئۈچۈن كېلىپتۇ. ئۇنداق بولسا، بۇ ھېلىقى تەسىس بولمىغاندىن كېيىن، تەكىت بولغاندىن كېيىن، ئىلگەركىنى كۈچلەندۈرۈپ، جانلاپ بولغاندىن كېيىن، بۇ بىر يوقنىڭ ئورنىدا بولدى-دە، ئەمدى بۇ گەپ ئاشۇ ئەۋۋەلقىسىنىڭ بولغان بولدى-دە. بۇ مۇئەككىد بولغان بولسا، ئۇ مۇئەككەدنى ئېتىبار قىلىنىدۇ، بۇ مۇئەككىد ھېساب ئەمەس ئۇ ۋاقىتتا. تالىما ئۇ تەسىسلى بولسىدى، ئۇ گەپ يېڭىدىن مۇنداق مۇستەقىل، يېڭىدىن قۇرۇلغان بىر گەپ بولسىدى، خالاس ئىككىسىنى كۆرسەتسەكمۇ. ئەمما بۇ يەردە تەكىتنىڭ ئىگىسى بولغاندىن كېيىن، دېمەك، بۇ پەقەت بۇ ئۇنى جانلاندۇرۇپ بېرىۋاتىدۇ، كۈچلەندۈرۈپ بېرىۋاتىدۇ. مۇنداق تەكىتنىڭ ئىگىسى بولغان ئىللانى ئىلغا قىلىۋاتقان. قانداق دېسە، لا تمرر بهم إلا الفتى إلا العلا دېگەنگە ئوخشاش. مەشەدىكى ئۆتمە ئۇلار بىلەن، لېكىنلام ياش يىگىتلەر ئۆت. لېكىنلام ئالا بىلەن ئۆت. ئەمما يەردە إلا العلا. بۇ ئىللا مەشەدە بۇنىڭكى، بۇ قانداق قىلىنىدۇ؟ بۇ يوقنىڭ ئورنىدا. ئىللا مەشەدىكى ئىككىنچى ئىللا ئىلغا قىلىنىپ كېتىدۇ دەيدۇ. چۈنكى بۇ نېمە دېسە، بۇ إلا العلا دىكى بۇ ئالا، ياق، تەكىت ئەمەس. تەسىس ئەمەس، تەكىت دەيدۇ. بۇنىڭغا ئوخشاش تەكىتنىڭ ئىگىسى بولۇپ قالغان ئىللانى بوشىتىۋېتىڭ، ئەمەلدىن قالدۇرۇڭ. ئەمدى دېمەكچى بولغىنىمىز، لا تمرر بهم إلا الفتى العلا دېگەننىڭ ئورنىدا بولدى بۇ دەيدۇ. دېمەك، ئىللانىڭ بۇ يەردە ھېچقانداق رولى يوق دېمەكچى-دە گەپتە. مەقسەت ئەمما ئۇنىڭدا قانداق دېسە، ئىللا مۇنداق تەكرار قىلىنىپ قېلىپتۇ. تەكىتنى مەقسەت قىلغان ھالدا. تەسىسنى مەقسەت قىلغان ھالدا ئەمەس. تەكىتنى، يەنى تەۋكىدنى مەقسەت قىلغان ھالدا ئىللا تەكرار قىلىنىپ قېلىپ قالسىچۇ، ئۇ ئىللا ئۇنىڭ كىرگەن نەرسىنىڭ ئۆزىدە ھېچقانداق بىر نەرسىگىچۇ تەسىرى بولمايدۇ. ۋە ئەۋۋەلقىسىنى تەكىتلەشتىن باشقىنى پايدا بەرمەيدۇ. بۇ بولسا مۇسەننىپنىڭكى سۆزنىڭ مەنىسى ئاشۇ. وألغ إلا ذات توكيد دېگەن گەپنىڭ مەنىسى ئاشۇ دەيدۇ. بۇنىڭ ئۆزى بەدەل بولىدۇ يا ئەتپى بولىدۇ. مەسىلەن، قانداق دېسە، ما مررت بأحد إلا زيد إلا أخيك. مانا أخيك دەپ ئوقۇدۇق. أخ ئەسلى بۇ ئەسمائى سىتتىنىڭ بىرسى ئىدى. جەرلىك ھالەتتە يا بىلەن بىرلەتتى، يەنى أخيك دەپ. أخيك مەيدە بەدەل، نېمىدىن بەدەل بولدى؟ زەيدىندىن. ما مررت بأحد إلا زيد إلا أخيك دېگەندىچۇ، أخيك بەدەل بولدى زەيدتىن. بۇنىڭدا ئىللا ھېچقانداق بىر نەرسىنى تەسىر كۆرسەتمىدى. ھەم مۇستەقىل بىر ئىستىسنانى ھەم پايدا بەرمىدى. مۇشۇنىڭغا ئوخشاش بۇنى بىكار قىلىۋەتكىن، مۇنداق تەكىتنىڭ ئىگىسى بولۇپ قالغان بولسا، تەسىس بولماي، تەكىت بولسا. بۇ ھالەتنىڭ ئۆزىدە قانداق بولىدۇ دېگەندە، تەكىت دېگەن بەدەل ۋە ئەتپىدە يۈز بېرەتتى. مۇشۇنداق قاچان بۇ يەردە ئەتپى يا بەدەل خاراكتېرلىك مۇشۇ جەھەتتىن، مۇشۇ تۈپەيلى ئىللا تەكرارلىنىپ قېلىپ قالسا، ئۇ ۋاقىتتىكى ئىللانىڭ رولىنى بىكار قىلىۋەتكىن دەيدۇ. وألغ إلا ذات توكيد كلا تمرر بهم إلا الفتى إلا العلا. خوش. وإن تكرر لا لتوكيد فمع تفريغ التأثير بالعامل دع. ۋە ئەگەر ئەمدى نېمە تەكرار قىلىنىپ قاپتۇ؟ تەكرار قىلىنىپ قاپتۇ. ئۇ ئىللا تەكرارلىنىپ قاپتۇ. لېكىن لا لتوكيد. بۇ تەكرار قىلىنىش تەكىتنىڭ جەھىتىدىن ئەمەس. وإن تكرر. ئەگەر تەكرار قىلىنسا ئىللانى، لا لتوكيد ئەمەس، تەۋكىدنىڭ جەھىتىدىن ئەمەس. يەنى تەسىسنىڭ جەھىتىدىن ئىكەندە ئۇ. مۇستەقىل مانداق. ئۇنى ھېلىقى يانتاياقچى بولۇپ، ئەتپى يا بەدەل بولۇپ، ئەۋۋەلقىسىغا مەتبۇغا قايتىدىغان مانداق ئەمەس، مەتبۇغا مۇراجىئەت قىلىدىغان ئەمەس. مۇستەقىل ھالدا مانداق تەكرار قىلىنىپتۇ ئىللانى. ئەمەس، تەۋكىدنىڭ جەھىتىدىن ئەمەس. ئۇنداق بولغاندىچۇ، فمع تفريغ التأثير بالعامل دع. بۇ ۋاقىتتا ئامىلنىچۇ، مەسىلەن، مۇستەسنا مىنھۇنى مۇپەررەغ قىلىش بىلەن، مۇستەسنا مىنھۇنى تىلغا ئالماسلىق بىلەن، ۋاقىت تىلغا ئېلىنماي قېلىپ قالسا قانداق قىلىنىدۇ دېگەندە، تەرك ئەتكىن تەسىرنى، ئامىلغا بولغان تەسىرنى تەرك ئەتكىن دەيدۇ. ئۇنىڭ ئامىلغا بولغان تەسىرىنى تەرك ئەتكىنكى، ئامىل قانداق قىلىمەن دېسە، پىش ئوقۇيمەن دېسە پىش ئوقۇسۇن، زەۋەر ئوقۇيمەن دېسە زەۋەر ئوقۇسۇن، زىر ئوقۇيمەن دېسە زىر ئوقۇسۇن دەيدۇ. چۈنكى بۇ يەردە مۇستەسنا مىنھۇ بولمىغاندىن كېيىن، فمع تفريغ التأثير بالعامل دع. تەرك ئەتكىن ئامىلغا بولغان تەسىرنىچۇ تەپرىغ قىلىپ، مۇستەسنا مىنھۇنى بوش قىلىش بىلەن، زىكىر قىلماسلىق بىلەن مۇنداق ئەھۋالدا ئامىلغا بولغان تەسىرنى تەرك ئەت. ئامىل نېمە قىلىمەن، شۇنى قىلسۇن دەيدۇ. خوش. دېمەك، مۇستەسنا مىنھۇ مۇپەررەغ بولغان بولسا، تىلغا ئېلىنمىسا، زىكىر قىلمىسا، ئۇ نېمىگە، ئامىلنى ئاشۇنىڭ بىرسىگە ئىشقا سېلىپ قويغان. قالغىنىنى في واحد مما بإلا استثني، گەپنىڭ داۋامى ماۋۇ. ئاشۇنىڭچۇ ئىللا بىلەن ئىستىسنا قىلغان نەرسىنىڭ بىرىگىلاملا ئامىلنىڭ تەسىرىنى تەرك ئەتكەن. مەسىلەن، نېمە دەپتۇق؟ ما قام إلا زيد إلا عمرا إلا بكرا دەپتۇق. مەيلى، مەيلى، قاراپ باقساق، نېمە بولدى؟ ئىللا تەكرار تاپتى. بۇ تەكىتنىڭ جەھىتىدىن ئەمەس بولمىسا. ما قام إلا زيد إلا عمرا إلا بكرا. ۋالا بۇ ئەتپىمۇ ئەمەس، ۋالا بۇ بەدەلمۇ ئەمەس بۇ. بۇ تەسىس، تەۋكىد ئەمەس. ما ھالەتنىڭ ئۆزىدە نېمە بولدى دېسە، بۇ مۇستەسنا مىنھۇ مۇپەررەغ. مۇستەسنا مىنھۇ زىكىر قىلىنمىدى ئەنە. ما قام إلا زيد إلا عمرا إلا بكرا دېگەندە، بۇ يەردە ئىللا تەكرار قىلىندى. ئەمما تەكرار قىلىنىشى تەۋكىدنىڭ جەھىتىدىن ئەمەس. ئۇ ھالەتنىڭ ئۆزىدە قانداق قىلغان دېسە، ئۇ ئامىل مۇستەسنا مىنھۇ مۇپەررەغ قىلىش بىلەن، تەپرىغىن دېگەن مۇستەسنا مىنھۇ زىكىر قىلىنماسلىق بىلەن، تەسىر، ئامىل بولغان تەسىرنىچۇ ئىستىسنا بىلەن، ئىللا بىلەن ئىستىسنا قىلىنغان نەرسىنىڭ بىرىگىلا تەرك ئەتكەن، ئۇ ئامىل ئىستىسنا قىلىنغان ئامىل، ئىللا بىلەن ئىستىسنا قىلغان نەرسىنىڭ بىرىگىلاملا ئامىلنىڭ كۈچىنى شۇنى قىلىپ بەرگەن. ئۇ ئامىل شۇ بىرنى قىلسۇن، تەسىر قىلسۇن. ما قام إلا زيد دېگەن شۇ ما قام دېگەن، قام دېگەن پېئىل پەقەتلا زەيدۇنغا تەسىر قىلدى، مانا، پائىل قىلالىدى، بەس. ئەمما إلا عمرا إلا بكرا چۇ، بۇ ئۇنىڭغا تەسىر قىلمىدى. ھە، مۇشۇنداق ئۇنىڭدىن بىرسىگىلىكىلام ئامىلنىڭ تەسىرىنى تەرك ئەتكەن، مانا مۇستەسنا مۇپەررەغ بولسا، مۇستەسنا مىنھۇ مۇپەررەغ بولسا دەيدۇ. وليس عن نصب سواه مغني. دېمەك، قالغىنىنىڭ ئۆزىنى ئۇ نېمە قىلىشقا بولمايدۇ. قالغىنىنىڭ ئۆزىنىمۇ ئامىلغا تاشلاپ بېرىشقا بولمايدۇ. بىرسىگىلا كۈچ يېتىدۇ، قالغىنى زەبەر قىلىدۇ دەيدۇ. ئەمەس، ئۇ نېمىنىڭكى، بىرسىنىڭكى، باشقىسىنىڭ ئەمەس، ئەم ئۇ ئامىل، ئۇ بىرلەرنىڭ بىرىنى نەسب قىلىشتىنچۇ، ئۇ بىرلەرنىڭ بىرسىنىڭ نەسب قىلىشتىن بىھاجەت ئەمەس. بۇ بىرىنىڭ باشقىسىنى نەسب قىلىشتىن. ئامىلنىڭ پەقەتلىكىلا ئامىل بىرسىگە كۈچ يېتىدۇ، ئۇنى رەپئى قىلىدۇ. ئاي، بىرىنىڭ باشقىسىنى نەسب قىلىشتىن بىھاجەت ئەمەسكى، ئامىل ئەلۋەتتە بىھاجەت دېمەكچىدە. قانىغا، ئاي، بىرسىنىڭ باشقىسىنى زەۋەر ئوقۇشقا موھتاج. ئۇنىڭ بىرىنىڭكى باشقىسىنى زەۋەر ئوقۇشتىن بىھاجەت ئەمەس دېگەن، بىرىنىڭ ئۆزىگە ئامىل تەسىر قىلىدۇ. رەپئى قىلدى ئەنە. نېمە دېسەك، ما قام إلا زيد إلا عمرا إلا بكرا دېگەندە. ئۇنىڭ باشقىسىكى، مەسىلەن، إلا عمرا إلا بكرا دېدۇق. ئاي، بىرىنىڭ باشقىسىنى زەۋەر قىلىشتىن بۇ يەردە ئامىلچۇ بىھاجەت ئەمەسكى، قالغىنىنى نەسب قىلىش لازىم دەيدۇ. ئەمما بۇنىڭدىنچۇ بىرسى ھەرگىز مۇئەييەن بولمايدۇ، بۇ ئامىلنىڭكى ئاشۇنىڭغا تەشغىل قىلىپ، ئامىل ئىشقا سېلىپ قويۇش ئۈچۈن پەقەتلىك لامزىدا ئىللا ياندىشىپ كەلگەننىڭ ئۆزىنىڭ بىرىنچى ئىسىملىكلام ئامىلغا تەسىرنى بېرىمىز دېيىلمەيدۇ. ما قام إلا زيد إلا عمرا إلا بكرا دە پەقەتلا زەيدۇنغىلىكلام نېمە قىلىدۇ؟ ئامىل مۇشۇندىلا ئىشقا سېلىنىدۇ. تەسىرى مۇشۇ إلا زيد غا بېرىمىز، إلا عمرا إلا بكرا گە بەرمەيمىز دېيىلمەيدۇ. بۇنىڭدىن ھېچقايسى بىز شۇ ئامىلنى ئىشقا سېلىش ئۈچۈن مۇئەييەن بولمايدۇ يەنە، دېمەك. ئۇنىڭدىن خالىغاننى ئىشقا سالساق، ئامىلغا خالىغاننى ئىشقا سالساق بولىدۇ، قالغاننى زەۋەر قىلساق بولۇۋېرىدۇ. ما قام إلا زيدا إلا عمرا إلا بكر دېگەندەك، مەسىلەن. بىرنى رەپئى قىلىمىز، قالغىنىنى نەسب قىلىمىز. گەپنىڭ ئۆزى مۇشۇ ئەمدى. خوش. ۋاقىت ئېتىبارى بىلەن مۇشۇ يەرگىچە قىلىپ تۇرايلى. 5 مىنۇتتىن كېيىن داۋام، 10 مىنۇتتىن كېيىن داۋام قىلساق، ئىنشائاللا. ئەسسالامۇ ئەلەيكۇم ۋە رەھمەتۇللاھى ۋە بەرىكاتۇھ.